Welcome to School 2. In morning, I go pray to my God. When I come back in the evening, I go pray to my God. Always believe in trying. Nothing comes for nothing. Always do my best and leave the rest to God. Oga, your money na 40 naira. I no get 10 naira change o. So what do you want me to do? Which kind of wahala come be this one now? You go and look for change. You don't want to buy anything because you don't want to spend money. So you're expecting me to leave 10 naira for you? You better move. Let's go and look for this change. Hey! Let's go and look for the change. This kind of wahala wey come put me like this, I no understand. How are you? Yes, sir. Abeg, you get change? No, how much change? 10 naira change. Let's use it to buy biscuit. Hey! See, let me tell you, eh? Let me tell you, eh? I don't play with my money. It is my law. I'm Okafor. It is my law. I don't leave my money for with person. Okay, but I no get change. Let's go and look for change. You don't want to buy anything because you don't want to spend money. Wahala come be this one now. Good afternoon. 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 What do you want to buy, sir? We no buy anything o. Abeg, I no know whether if you help us change this money. How much? Na 10 naira. 10 naira change. How much is it? Okay, abeg, check. There's no change. Hey, Oga, you don see am? Eh? See this kind of problem wey dey put you now, eh? What do you want me to do? Hey. What do you want me to do? Oh God. What do you want me to do? Oga, no, 10 naira, I need my change. Yes. 10 naira. I need it. It is my law. It is my law. Oga, because of 10 naira, you don turn me now, turn me now, turn me now. See where I go park my okada since. Eh? I park my okada somewhere. Because you are a businessman, you supposed to have change. Look, They tell you say I be Central Bank. Look at me. Eh? I'm Okafor. Okafor never leave his change with anybody. What? I will tell Apostle about the things when you want to use your life for. Okay, you manage, you know, boom. Ask them. We dey find the change now. Yes, how are you? Abeg, you fit help us change this money? We dey look for change. How much change? Na 50 naira change. I don't have change o. See am? Shebi you don see am, Oga? You don see am now. You don get change. You don't have change. Abeg, make we Come here, come here. Ask this one whether you have. Small pikin. Ask. Abeg, you get change? Funke! You see am? You say you no get. You don't want to buy anything because you want me, you have intention of me, Okafor, to leave my change for you, to leave my 10 naira for you. See am? It will not happen. What? Where's your phone number? Na here I park my okada now. Where my okada? My okada. Ha! Auntie, auntie, abeg. You help me see my okada. Okada. I park am for here, okada. I didn't see any okada. Hey! I didn't see any okada. You know you can be prosecuted for that. Tell Apostle about the things when you want to use your life for. Okay, you manage, you know, boom. Ayẹlẹ o, ìbò sí o. Ayẹlẹ. Ayé lórí ọ̀dọ́, ènìyàn. Owó tójú sódì. Ìbọ̀lá mi lọ. School 2. School 2. Na there we dey, na